Alright, my gengs, my boy. Kali ini kita akan touring ya, keliling-keliling Minahasa. Tapi sebelumnya kita berkumpul dulu di dealer Yamaha yang ada di Sudirman, saudara-saudara ya. Seperti biasa kita kumpul-kumpul dulu ya, supaya banyak orang. Nyanda mungkin kan touring kong cuma sadiki orang, ya toh. Depe nama itu bajalang sendiri, kong cuma sadiki. Ya, sebelum kita berangkat, kita briefing dulu toh. Bicarakan dulu apa yang akan dibicarakan dan baru torang lanjut touring, saudara-saudara. It is only one only. Like this. Oke, perjalanan dimulai seperti biasa, kita naik ini Yamaha Freego 125 cc ya, bersama anak-anak touring ini sudah ada. Dan ini, oh, napa dia tape bos. Dia buka-buka jalang dia memang. Di jalang dia memang hebat, saudara-saudara. Karena memang torang ini Yamaha semakin di depan ya, saudara-saudara. Yamaha Freego terbukti gesit. Kalau memang cuma mau lambung-lambung oto, tetap Yamaha Freego paling jago ya, saudara-saudara. Mau lihat, cuma motor Yamaha yang boleh berjejeran begini, ya? Iya. Oke, ini torang sekarang sudah di ring road ya, so mau naik-naik Tomohon, Pineleng. Alright, ya biasa ya, kemacetan digilas dengan baik oleh motor Yamaha ya, maupun di tanjakan, di jalan turun, di jalan rata, tetap motor Yamaha semakin di depan. Tapi sebelumnya musti isi minya dulu ya. Jadi biar motor Yamaha tetap musti isi minya. Kalau nyanda, nyanda bajalang, Bu. Ya, akhirnya torang so tiba di Kota Tomohon. Torang musti singgah dulu di dealer Yamaha yang ada di Kota Tomohon, ya, saudara-saudara, ya. Torang musti foto-foto bersama di sini karena memang ini touring Yamaha, ya, generasi 125, ya, Fun Touring. Oke, sekarang torang lanjut perjalanan, saudara-saudara. Torang baru habis singgah makang, sekarang torang mau lanjut sampai perjalanan, ya, ke Tumpaan Amurang, lalu torang baron-baron Amurang, terus langsung ke Manado. Alright. Sekarang torang so di Kawangkoan ini dan torang lanjut torang pe perjalanan ke Tumpaan, ya, Amurang, saudara-saudara, ya. Dan memang tu jalan dapa rasa sadap sekali karena memang torang pake motor Yamaha. Sekarang torang so sampe di dealer Tumpaan, ya, foto-foto bersama karena memang torang Yamaha ini, torang pe persatuan jago sekali. Oke, torang lanjut torang pe perjalanan, tapi sebelum torang lanjut, singgah bafoto dulu, ya kan? Akhirnya torang tiba di outlet dealer Yamaha yang ada di Tanawangko. Seperti biasa, kita singgah-singgah dulu ya. Dan foto bersama, Fun Touring 125, ya kan? Dan sampai di situ juga kita pe perjalanan petualangan Fun Touring bersama Yamaha generasi 125, saudara-saudara. Nantikan video-video aing tentang Yamaha berikutnya. Dan Yamaha, semakin di depan. Gaspol.